Muangx duqv haiz yie fai? Haiz fai? Haiz nor sung buoz. Mv baac naaiv haiz yie fai? Haiz nor sung buoz. Bung naaiv haiz yie fai? Buo nzopv oc. Yie faaux daaih nor, yie ih hnoi naaiv bun mbuo yiem naaiv naaic nangh deix oc. Wuov, mv gunv nyutc jorm deix oc, mbuo gauh jorm deix haah. Nyutc jorm mv baac mbuo jorm hnyouv, jorm hnyouv juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih buoz sung buoz, maaih zaux, ndamc ndau mv duqv sung zaux. Ok, nor yie bun mbuo maaih buoz zuqc mbaix buoz. Ok, yie mbaix maac nyei oc. Hnangv nor nor maac nyei. Hiuv haah? Oix zuqc mbaix biapv dangh. Ok haah? Haaix dauh mv gaengh haiz? Naaiv yie huangx buoz naaiv, mbuo mbaix buoz oc. Ok, mbaix gaax. Mv hnamv mienh mv haiz naaiv, mv bung naaiv mienh. Dorh buoz daaih, maaih buoz naaiv mbaix. Ok. Mv gaengh dongh hnyouv. Yie yietv hnangv haav njiec aqv. Biapv dangh. Mbaix mienh gorngv mbaix mbuo zaangh tatv dongh naaiv aqv. Mangc gaax oc. Aav lamh aqv. Corc mv gaengh nangc jauh. Ok. Mv gaengh, mv gaengh, mv gaengh, mbuo, mv zeiz yie hnaangx nziex mbuo cingx daaih mbaix mv baac. Mbuo mangc jienv yie haaix nor mbuo nyie jienv nyei. Ok. Mv zeiz yie haaix nor dorh biapv dangh aqv. Mv zeiz. Ok. Hnangv nor horpc aqv. Ok. Hnangv nor naaiv, yie gorngv yietc jui yietc nzunc oc. Yietc nzunc i jui. Dorh jienv jui daaih yaac wuov. Ok. Naaiv nzunc yietc jui. Jaav daaih wuov. I jui. Mv duqv jaa buo. Maaih deix oix mbaix gorngv mv fungc aqv. Yietc jui, i jui, buo jui. Ok. Hnangv naaic. Nduov, zorqv yie mbuo yietc zungv oc. Mbuo yietc zungv, yie, mbuo, ih hnoi mbuo a'hneiv haic daaih naaiv, juangc jienv houc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv. Yie a'hnoi wuov 4 hlaax saeng 5 wuov, mingh jiex Maaih Setv, mbuo mbenc duqv longx, dorngx dauh yaac nzueic, lai-hnaangx yaac kuv, nyanc liuz haiz jangx jienv. Liuz nor, wuov, nzuonx daaih naaic yie haiz maaih joux waac nor haiz gorngv liuz yie haiz wuov nzuonx daaih bueix nangc njormh, weic zuqc hiuv yie haiz gorngv joux waac gorngv buic gong nor wuov. Yietv nduov daaih hnamv yie gorngv mbuox sieqv dorn muonz yie daaih hnamv hnamv liuz ziangh muonz bueix njormh haiz wuov, gorngv taux yietv buic gong naaic, jaauv gong nor ih hnoi daaih nor jaax hnangv aapv zunc mbuo mienh nyuoqc. Hnangv nor nor yie daaih puix aengx hnamv hnamv liuz aqv, lorz waac daaih, yie hnamv taux Tin-Hungh nyei gong naaic mv maaih buic, mv maaih buic gong, jaauv gong nyei jauv, mbuo benx Tin-Hungh nyei gong, mbuo juangc jienv gong zoux. Liuz nor mbuo daaih naaiv ih hnoi nor mv zeiz daaih buic gong, mbuo jiu tong. Zeiz haah? Hnangv nor nor mbuo jiu tong liuz mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Hnangv naaic, oix yie mingh wuov gorngv nyei zunh doz waac mbuo jangx duqv nyei fai? Yesu nangh daaih nyei jauv naaic benx haaix nyungc? Benx wuov yiem wuov deix, benx kuv fienx nyei hnyouv, gorn-ndoqv benx hingh jiex nyei hnoi, bun yietc zungv sienx nyei mienh duqv njoux. Deix haah, buo norm borh hnangv. Naaiv yie se nzamc deix ih hnoi. Ih hnoi mbuo daaih naaiv. Ih hnoi mbuo daaih naaiv. Mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv. Maaih yietc nyungc benx ziangh hoc, benx yietc norm ziangh hoc longx nyei ziangh hoc gorngv mbuo daaih yiem jienv naaiv. Mbuo daaih gapv zunv yiem jienv naaiv. Mbuo daaih hnyouv zoux zorng-zengx gorngv hnyouv Yesu nangh daaih aqv. Zeiz haah, mbuo daaih naaiv zoux zorng-zengx. Janx-Taiv waac nor gorngv เป็นพยาน. Naaiv nyei fai? Yie kaav bangc mv maaih forv aac, jaa yie mbuox mbuo forv jienv mv maaih. Hnangv naaic, zoux norm zorng-zengx, zoux zorng-zengx gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaic nangh daaih. Hnangv naaic yiem naaiv, Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv taux gorngv ih hnoi naaic mbuo lungh ndiev naaic benx njien-youh orn-lorqc haic nyei hnoi. Weic zuqc hnyouv mv norm hnoi naaiv mbuo jangx taux Ziouv Yesu nangh daaih, mbuo mienh baamh mienh mbuo suei daaih duqv ziex doic. Mbuo gamh nziex daic, mv oix daic yaac gamh nziex daic. Daic liuz maaih deix yaac mv hiuv duqv mingh haaix. Hnangv naaic mbuo gamh nziex jienv, mbuo nzauh jienv, mbuo suei jienv ziex doic, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic div mbuo, njoux mbuo, teix mbuo nyei zuiz liuz zuqc biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan morh-gueiv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, lungh ndiev mienh, mbuo gengh njien-youh a'hneiv orn-lorqc. Liuz benx norm hnoi naaiv, benx yietc norm hnoi gorngv mbuo daaih naaiv gapv zunv gorngv zoux norm ziangh hoc gorngv zoux zorng-zengx gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih. Hnangv naaic nangh daaih ninh yietc liuz ziangh jienv. Hnangv naaic, Ziouv Yesu nangh daaih hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc, yaac hatc sai-gorx mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx, mbuox maanc fingx mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Hnangv naaic, ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac yiem naaiv Lugaa 24 zaang, Lugaa 24 zaang, yiem 45 mingh taux wuov 48. Yie tov mbuo haaix dauh, mbuo doqc deix, doqc duqv mbui deix wuov doqc gaax. Yiem ndaangc, yiem ndaangc wuov deix gaanv doqc loh. Ok, Lugaa Sou oc, 24, 45 mingh lorz 48. Yesu ziouc porv nqoi ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo mengh baeqc Ging-Sou. Ninh yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Ging-Sou fiev jienv hnangv naaiv nor gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv daic mingh, taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Meih mbuo zoux naaiv deix sic nyei zorng-zengx mienh. Laengz zingh. Hnangv naaic, ih zanc mbuo lomh nzoih njimv dingc daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo njien-youh orn-lorqc haic, jangx taux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih njoux yie mbuo, zoux lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv, teix yie mbuo nyei zuiz. Meih ndaam jienv maanc mienh nyei zuiz, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi aengx nangh daaih, hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc, bun cing taux gorngv meih nangh daaih yietc liuz ziangh jienv. Hnangv naaic bun lungh ndiev mienh za'gengh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc Ziouv Yesu nangh daaih hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv nyei hungh, Saadaan. Ih hnoi yie mbuo njien-youh orn-lorqc daaih juangc jienv yiem naaiv ceng taaih Ziouv yaac zoux zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun deix Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv oc. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic, a'jang mbuo doqc nyei Ging-Sou wuov, bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu nangh daaih hinc bun sai-gorx mbuo buatc. Hnangv naaic, Yesu nangh daaih ninh hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc, biux mengh taux gorngv ninh daic nyei qaqv naaic mv haih hingh Yesu aqv. Hnangv naaic hinc bun buatc naaic hnangv koi daaih mengh mengh nyei, bun buatc ziangh dauh nyei, nyiemz nyei, nangh nyei, hnangv Janx-Taiv waac gorngv ตัวเป็นๆ. Hnangv naaic ninh hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc. Hnangv naaic, yiem naaiv jang mbuo doqc nyei Ging-Sou wuov bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu nangh daaih. Ging-Sou yaac zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu daic nyei jauv, Yesu zuqc biopv jienv liuz Yesu aengx nangh daaih naaiv orqc. Hnangv naaic, ninh hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc. Se gorngv mbuo mangc naaiv Ging-Sou, ninh hinc mbuo m'sieqv dorn, taux leiz-baaix ndorm naaic ninh mbuo hnamv gorx Yesu, ninh mbuo dorh jienv ndie-ndaang mingh wuov, biopv Yesu norm zouv wuov, maaih domh la'bieiv mbaeqc jienv wuov, gomv jienv, mv hiuv duqv haaix dauh nor haih koi duqv nqoi, mv baac ninh mbuo mingh buatc wuov, zouv-gaengh nqoi mi'aqv. Nziex mienh bieqc mingh mangc mv buatc Yesu, mv baac zouv-gaengh nqoi mi'aqv. Hnangv naaic, fin-mienh yaac daaih zoux zorng-zengx mbuox gorngv, meih mbuo daaih naaiv janx-daic yiem nyei dorngx lorz mienh nangh mienh zoux haaix nyungc? Ninh nangh daaih aqv. Ninh mv yiem naaiv aqv. Mbuo oix zuqc jangx taux Yesu zinh ndaangc yiem Gaa^li^li wuov gorngv nyei wuov deix waac. Ninh gorngv ninh zuqc siouc kouv, zuqc daic, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih aqv. Fin-mienh yaac hnangv naaiv gorngv. Liuz Yesu nangh daaih ninh hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc. Sai-gorx mbuo corc mbungh mbienv haiz m'sieqv dorn hnangv nor mingh gorngv naaiv, O, yie mbuo mingh gorngv mv buatc Yesu nyei sei. Hnamv jienv gorngv Yesu yiem wuov ndaaih ndaaih wuov, mv baac mingh cietv mangc mv buatc. Yesu nangh daaih aqv. Hnangv naaic, hinc Yesu hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc. Sai-gorx mbuo gamh nziex gorngv, laaic duqv janx-daic, laaic duqv janx-daic nyei njoix. Mbuo mv daan gorngv gamh nziex daic hnangv, yaac gamh nziex janx-daic. Mv zeiz gorngv janx daic hnangv lorqc, mienh yaac daic nyei lorqc. Hnangv naaic, mv baac Yesu nangh daaih, Yesu hinc bun sai-gorx mbuo duqv buatc, haeqv sai-gorx mbuo gamh nziex gorx, ninh hnangv naaiv hinc bun buatc. Naaiv se dongh yie mbuo gorngv Yesu gorngv, gorngv waac bun ninh mbuo gorngv, meih mbuo baengh orn aqv oc. Hnangv naaic Yesu hinc bun ninh nyei sai-gorx mbuo duqv buatc. Mangc maah! Lo loz samx mangc yie nyei buoz, mangc naaiv ding, ding nyei hanh, mangc zaux, mangc naaiv la'nyapv. Janx-daic nyei njoix, ninh mv maaih orv, mv maaih mbungv. Mv baac sai-gorx mbuo mangc mangc longx longx mangc, pion pion mangc, huo huo mangc, mangc liuz a'hneiv haic mv baac corc mv sienx, corc laaix duqv janx-daic. Yesu hnangv nor, Yesu mbuox ninh mbuo, yiem naaiv mbuo maaih deix haaix nyungc ga'naaiv nyanc fai? Heuc lorz ninh mbuo gorngv maaih mbiauz, siqv daaih nyei mbiauz. Ninh mbuo zorqv mbiauz daaih cunv bun Yesu. Yesu yaac nyanc mbiauz, aengx hopv wuom. Hnangv naaiv ninh nyanc bun sai-gorx mbuo, dorng jienv sai-gorx mbuo nyei hmien nyanc. Nyanc liuz, sai-gorx mbuo buatc, mangc liuz buoz zaux hiuv naaiv za'gengh Yesu aqv, mv zeiz janx-daic. Yesu mengh mengh nyei gorngv liuz, mengh mengh nyei nyanc bun ninh mbuo, nyanc ga'naaiv bun ninh mbuo duqv buatc, mv zeiz janx-daic. Liuz, Yesu aengx nyanc mbiauz. Liuz, nyanc baac hnaangx, Yesu porv mengh, porv mengh bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv, Ging-Sou gorngv nyei waac, zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu Giduc zuqc siouc kouv, zuqc daic, zuqc biopv jienv, da'faam hnoi aengx nangh daaih. Nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, Leiz-Latc Sou, Douc Waac Mienh gorngv nyei sou caux Singx Nzung Sou, mv deix yietc zungv sic cuotv daaih bun doix-diuc nzengc. Hnangv naaic Yesu nangh daaih aqv. Ninh zoux nyei zorng-zengx, Ging-Sou zoux zorng-zengx, mienh nyei sai-gorx mbuo duqv buatc haiz Yesu gorngv nyei, mangc liuz aqv, mv deix zorng-zengx naaiv gengh mengh mengh nyei gorngv Ziouv Yesu nangh daaih, ninh hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex Saadaan mienv-guaiv. Hnangv naaic sai-gorx mbuo a'hneiv haic aqv. Jangx Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu ziouc hnangv nor, Ziouv Yesu hatc sai-gorx mbuo oix zuqc zunh kuv fienx mbuox maanc fingx mienh. Naaiv benx da'nyeic joux waac dongh Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx. Naaiv sai-gorx duqv buatc liuz aqv. Yesu zoux nyei zorng-zengx, gorngv nyei waac, hinc ninh nyei sin zaangc yietc zungv mv zeiz janx-daic, se njoux Ziouv Yesu aqv. Nyanc liuz hnaangx ninh liuz, Yesu paaiv deix waac mbuox sai-gorx heuc ninh mbuo zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, bun lungh ndiev maanc fingx mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu weic maanc mienh nyei zuiz zuqc daic, zuqc biopv jienv, da'faam hnoi aengx nangh daaih. Hnangv naaic, yietc liuz ziangh jienv, a'jang mbuo baaux nzung gorngv, ziangh jienv, ziangh jienv, ziangh jienv, ih zanc Yesu ziangh jienv caux yie gorngv waac. Hnangv nor laanh mbuo baaux nzung nyei. Caux yie gorngv waac, caux yie yangh jauv, caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem, ziangh jienv, ziangh jienv, oix bun maanc mienh duqv njoux. Mienh hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh jienv, ninh yiem yie hnyouv ziangh jienv. Naaiv, Yesu gorngv, nangh daaih ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yesu gorngv, meih mbuo se zoux naaiv deix sic zorng-zengx nyei mienh. Ok, dauh dauh mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu paaiv, ninh daic, ninh nangh daaih, ninh hinc bun mbuo duqv buatc liuz, ninh aengx hatc mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh zoux Yesu nyei sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx, zoux zorng-zengx gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv. Hnangv naaic yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, ih hnoi Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo njien-youh orn-lorqc, a'hneiv haic, weic zuqc Ziouv Yesu weic mbuo nyei zuiz daic, zuqc biopv jienv, nangh daaih, longx-longx bueix zouv gu'nyuoz. Yie Ziouv Yesu, da'faam hnoi Ziouv nangh daaih, yie cuotv naaiv ninh nyei zong mborqv baaih, weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haih caux ninh faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh ih hnoi mbuo daaih naaiv houc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu nangh daaih nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh, ninh caux mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo, Ziouv Yesu orn mbuo yaac paaiv mbuo zoux zorng-zengx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gan Ziouv Yesu zoux zorng-zengx yiem mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc oc. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo caux mbuo dongh yiem bun mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv yaac maaih hingh jiex nyei ziangh maengc yiem mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih njien-youh daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv yiem naaiv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, houc ceng Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, zoux yie mbuo nyei Ziouv yaac zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, bun yie mbuo a'hneiv, naaiv deix a'hneiv njien-youh orn-lorqc zanc-zanc yiem jienv yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, mv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Bun naaiv deix njien-youh orn-lorqc zanc-zanc yiem jienv yie mbuo dauh dauh mienh, fingx yie mbuo, nqamv ndanc yie mbuo, bun yie mbuo jorm hnyouv hnoi jiex hnoi gan longx meih, zoux meih nyei kuv sai-gorx, zunh yaangh meih nyei njang-laangc, zunh yaangh meih nyei njoux en. Laengz zingh oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix dauh hnyouv sie fai ih zanc?